घणी चोट होगी, टीका टाका लवाया बेटा? दवाई लवा ली मन्ने। किस पर लवाई? मेडिकल स्टोर पर। मैंने जब की लुगाई, छोरा लेट हो रहा है, छोरा लेट हो रहा है। ना जाती आणे लगी थी। जाती आणे लगी थी। आला था। तेरे पापा ने बुलाओ। सुनो के? ये मोटा हो रहा, हाँ ये सूज रहा है। न्यू कुकर लग्या पैर थोड़ा सा? आला था। जुकर एकदम ब्रेक मार्या, ब्रेक लाग गया, कोने पे चला। फिर गलती तै बेरा नी कोड़ बर अगला दब गया, फिर पड़ गई। समासन में पड़ गई। हाथ के भी लाग रही है। दिखा हाथ। वो ना मेरा पटला गया तो यार। हेलमेट तो ला रहा होगा? हाँ, सर लाग गया था कुछ तो। हेलमेट तै बच गया। अरे हेलमेट वाला हूँ। तो मैं बार बार न्यू कहे जाऊँ हूँ भाई अक हेलमेट लगाणा चाहिए, हेलमेट लगाणा चाहिए। जब हेलमेट आपकी जान को बिल्कुल सेफ रखे है, इसमें चलान चुलान का कोई चक्कर नहीं है। चलान तो परमानेंट कट जाया करे। अगर हेलमेट ना होता तो देखो, छोरा का गोड्डा भी, चोट लाग गई गोड्डा पे भी और कोणी भी, कोणी भी छिल गई, गोड्डा भी छिल गया। तो सारे बाळकां ने मैं कहूँगा भाई, सारे के सारे हेलमेट ला के जाया करो, जो भी स्कूटी पे चले हैं। और यो मतलब चलान चलून का कोई सिस्टम ना होता, यो जान का पंगा हो है भाई, जान ते बच जा बंदा, तो हेलमेट इसलिए हो है, सेफ्टी। बंदा कितने भी चोट लग जाएगी, टांग टूट जाएगी, कट जाएगी, कोई बात नहीं, फट जाएगी, हाथ फट जाएगा, ठीक हो जाएगा, लेकिन सर फट गया तो जिंदगी ते चला जाएगा। तो जिंदगी अपनी सेफ रखो, जान है तो जहान है। और आपके घर में जैसे आज हमारा निशांत सेफ आया, तो सबके घर में सभी अपने औलाद का ऐसे इंतज़ार करे हैं। तो मेरी तरफ ते सिर्फ यो ही रहोगा अक ये मैसेज, मैं छोटे छोटे मैसेज देता रहूँगा आपने छोटी छोटी क्लिप बना के, निधि ते भी कहूँगा कि वो भी ऐसे ऐसे मैसेज देवा सब ने, और इस मैसेज ने फॉलो करियो भाई। और इस पे आपकी के राय है, या भी बताइयो भाई। हेलमेट, मैं बगैर हेलमेट का आज तक मोटरसाइकिल पर नहीं चला हूँ, और आज भी मैं बगैर सीट बेल्ट के नहीं चलता हूँ कभी भी अपनी कार में। तो सीट बेल्ट भी लगानी चाहिए, क्योंकि एयर बैग खुले हैं तो सीट बेल्ट ते खुलेंगे। अगर आपकी सीट बेल्ट लाग रही है। चोखा पैंट पैंट में सधगी। थोड़ी ही चोट में सधगी। नहीं, लोअर फट गई। या लोअर तीसरी बार पहरी है इसने। हैं? तीसरी, कौन सी है मेरा? तीसरी चौथी बार पहरी होगी। या। ये कोई पे पहर रखे हैं लत्ते? ये इब्बे तो ले आए थे, इस तो ये तीसरा टाइम तो पहले नहीं लगती। 30-40 बर पहरी होगी। भाई मैं थोड़ा कहूँगा निशांत ने, थोड़ा निशांत बेटा ध्यान दे। ये स्कूटी मन्ने कही थी मम्मी ते, अरे। इसने मेर ते न्यू कही थी स्कूटी में दिक्कत आवा चलाती ना, फिर मैंने इस ते न्यू कही थी, सर्विस करवा ले। आपे नून नून और जा है। टायर भी दिखा लिया मैंने, सब कुछ करा लिया। यो एकला है, इसका फर्ज नहीं बनता? मम्मी ते बताया था कि काम चल रहा है। फिर दिखा दी मैंने, सर्विस भी करवा ली। पंचर पंचर देख्या था उन्ने अर टायर सही देख्या था। जिसका हम शुरू में ले गए थे। हाँ, उससे के बालाजी आड़ है। हाँ, तो के बोले वो? उसने तो टायर में कमी पाओगे। जब से फिर सही हो गया था, फिर ही फेर होने लग गया। टायर में कमी पाओगे, तो कल दिखा ले जरूर अपनी ने। पीसे मेरे पे ले लिया कर, ऑनलाइन करवा लिया कर, कोई दिक्कत ना। अपनी माँ ने मत बताया कर, फोन करके मन्ने बता दिया कर। तेरी माँ ने और बहुत काम रहवा है, ये सारे काम मोटरसाइकिल स्कूटियाँ के या भी करवाओगी, इन्ने और थोड़े काम। तो अपनी इसने मेरे ते कह दी थी, मन्ने नू कह दी थी, भाई पीसे ले लिए अर तू अपना जो तने दिक्कत आ ना, वो ठीक करवा लिए। मेरा तो यो है फर्ज, पण मन्ने के ज्ञान स्कूटी का, के ठीक, के गलत, के करवाणा उसमें। और भाई बता द्यूँ कि मन्ने थोड़ा वो आसन की बात याद आगी। जै निधि के भी थोड़ी इतनी लाग जा चोट। असल तो ये कहूँ था मैं, 10 दिन की मेरे छुट्टी ले रखी है, तो मैं 10 दिन में निधि ने एक्सपर्ट बना दूंगा स्कूटी पे। तो निधि थोड़ा और झिझक मैं पापा के लिए स्कूटी नहीं चलाना चाहती। क्यों? आप चलाना सिखा दीजिए। पापा आड़े है भाई, पापा। अच्छा, हम मामा के घर में छोला है, तो छोला है। एक थोड़ी नून नून होई नहीं है, मुंह बावड़। निधि बहुत छोटी ही थी जब मैं स्कूटी लाके दे दी थी निधि ते, बिल्कुल चार पाँच साल हो गए उन बातां ने। और उस टाइम पे मैंने मोटरसाइकिल भी सिखा दी थी, बिल्कुल एक्सपर्ट बना दी थी मोटरसाइकिल पे। तो इसने इसा इग्नोर मार्या अक जब मैं मरगी तो पापा दूसरी निधि कित ते ले आओगे? तो इसी निधि की फिर बीमारी। आपने भी मारा था, आप के घाट थे। मारा था। आपने नु कही थी, बेटी तने मैं कसियां गेला ठा के ल्याना। फिर वो कसियां आली बात सुन के सड़क पर तन्ने मैं भी नहीं छोड़ू। आपने नु कही थी। कही थी ना निधि। हाँ, फिर उस दिन पाछे मैंने के चलाई है। तो फिर हम के ठा के ले आए। भाई, इसी कुछ बात ना, जब या ना चलावदी तो मन्नै गुस्सा में कही थी कि बेटी, जै तू मरगी ना, रोड पर चिप गई, तो तने कसियां गेला खुरच ल्याऊंगा, तने उड़े ना छोड़ूंगा। कदे न्यू सोचे अक मैं उड़े छोड़ दूँ। तने पूरी ठा ल्याऊंगा, कसियां गेला ठा ल्याणी पड़ो चाहे। तो निधि के भाई इसी फिट बैठगी वा बात अक पापा सही है, कंधा हो, यो काम बड़ना चाहे। तो भाई जी सब ने प्यारा लागे, तो जान है तो जहान है। तो हेलमेट। और भाई, तेरे दर्द दर्द हो रहा है? दर्द। टीका लवा लेता बेटा, रोड़ी राड़ी के इन्फेक्शन हो जा। हाँ। लगा रखा है टेटनस का, मेरा कल का दवाया था जब। ये चोट लग गई है। दुखे है। खालू है। सारी। सोच ना कर। अच्छा करे मेरे भी। खरोंच को ना। मेरे भी बचपन में बहुत लाग रही थी खरोंच। मेरे भी लाग रही है, मेरे आज तै निशान है। कोई ना बेटा। या करड़ी लाग रही है। कोई ना, कोई ना, भगवान का शुक्र कर। बच गया। बच गया। ठाया किसी ने? नाक देख। नाक देख तेरी, मुक्के मारूंगी नाक पे। और आज एक नई बात, निशांत के भाई ने। सब नुए देखा हैं, कोई ना ठांदा। और आज मां हम जा रहे थे गांव में, निशांत के भाई ने कही एक नई बात निशांत खातर, के निशांत आजकल शर्माण लग गया है, वीडियो कैमरे के सामने नी आंदा है। तो मैं मंजीत ने, बोलू ने बता के आया हूँ, तेरे भाई ने, बड्डा ने, के निशांत शर्मांदा नी है, वो कैमरे ते दूर हट रहा है पढ़ाई के मारे। तो जब ये निशांत खुल का आवगा, बाकी बोलू ने खुद कही थी ताऊ कि मंजीत जब यंग हो जाओगा तो तगड़ा काम करेगा, बहुत तगड़ा खुल का होगा। तो मंजीत की इस बात में 100% कहूँगी, 24 सच्चाई। 1000 जोर तै ऊपर। तो देख ले भाई, मंजीत देखा है तो लोग सारे देखा है, तो 1000 ते ऊपर है या बात, तेरी बात सच्चाई है। निशांत कह है, मैं पढ़ाई कर लूँ, फिर मन्ने व्लॉग बनाने हैं, मन्ने वीडियो क्रिएट करनी है और के काम करना है, यही बात ना।